A donda Jeriko, k'a to soo do saŋ na, i ña lo, kee do tere ye, meŋ too tere ko Saki. Wo tere nafolotii ni nisonkominala kuntii le di. A tere a fee ka Isa ye, koni jamaa kosoŋ a ma se wo kela, baa a tere kunduu le di. Wo do, a ka bori ka wa jamaa ñe, ka yele toro juu la ko saa a di se a ye la, baa a tamito tere ye ne. Mba, Isa se meŋ ke ne yoro wo do, a ka a ña layele ka a fo a ma ko: Saki, i kaliya i ye jii, baa n ka kaŋ ka jiiya i bara le bi. Wo do, a jiida kaliya do, ka a labeŋ sewa do. Moolu bee ka wo ye tuma meŋ na, alu ka dakoro kuma ke ka a fo ko: A wato kela julumuntala le la londaŋ di. Koni Saki ka a loo Faamaa ñana ka a fo ko: I ña lo, Faamaa, n di n na nafolo tala ka faŋ keleŋ di bolokolonnu ma. Ka a la wo kaŋ, niŋ a ka a tere m bara moo do bolofeŋ kansoo, n di a ñoo naani lase a ma. Isa ka a fo a ñe ko: Kisi koo bara se boŋ niŋ kono bi, baa a fana ye Iburayima bonsoŋ do le di. Baa Moo Denkee naane ñinini niŋ kisili le ke diya moo tununenu ñe. Ka moolu to a lameŋ na, a ka kolankoma do ke alu ñana, baa a tun maŋ jaŋ Yerusalemu na, ko baa alu miiriya tere a la ko Alla la mansaya di bo gbee do siseŋ-siseŋ. Wo do, a ka a fo ko: Lanbemaa do le boda ka wa jamana jaŋ do kaŋ, ka mansaya soroŋ a yere ñe, ka a kosee. Koni yani a ye wa, a ka a la joŋ 10 kili ka mina 10 10 di alu keleŋ-keleŋna ma, ko alu ye julaya ke yani n ye n kosee. Koni a la koo gbomaŋ tere sokono moolu ñe. Wo do, alu ka keladeŋ nawa a ko, ka a fo ko: An te a fe kee niŋ ye sii an kunna. A koseyi meŋ keda, mansaya soroŋ ko a bulu, a ka jamariya di ko joŋ wolu ye naa, a tun ka wudi di mennu ma, ko saa a ye a loŋ alu ka meŋ soroŋ tono di julaya do. A foloma nada ka a fo a ye ko: Faamaa, i la mina bara ke mina 10 di. A ka a fo wo ye ko: I ka wo beŋ, joŋ ñuma le i di, i bara landaya ke koo denne do. Wo do, i ka kaŋ ka lasii soo 10 kunna. Wo ko, a filanaŋ nada ka a fo ko: Faamaa, i la mina bara ke mina 5 di. A ka a fo wo ye ko: I di lasii soo loolu kunna. Do gbere nada, wo ka a fo ko: Faamaa, i la mina te niŋ, n ka a lasidi faaniŋ ne do ka a duŋ. Baa n silanneŋ tere i ñe, kamasoro i la koo gbelema. I di feŋ taa, i maŋ meŋ bila, i di sumaŋ kaa, i maŋ meŋ sene. A ka a fo wo ye ko: Joŋ juu le i di, n di i la kiti te ka a beŋ i la kuma ma. I ka a loŋ ko n na koo gbelema, ko n di feŋ taa, m maŋ meŋ bila, aniŋ ka sumaŋ kaa, m maŋ meŋ sene. Mba, muŋ na i ma n na wudi bila wudi boŋ na, saa m ba na, n ye a tono soroŋ? Mba, mennu looneŋ tere yeŋ, a ka a fo wolu ñe ko: Alu ye mina wo mina a la, ka a di mina 10 tii ma. Alu ka a fo ko: Faamaa, mina 10 ye wo bulu. N di a fo alu ñe ko, doo ye feŋ-feŋ bulu, wo taa di makafo. Koni feŋ te meŋ bulu, hali meŋ ye wo bulu, wo di mina a la. Koni n juu mennu tun te a fee n ye sii alu kunna, wa wolu mina ka na alu bee faa n ñakoro yaŋ.